नमस्कार, तुंʼदा सभनें दा इग्नू ते भारती भाशा संस्थान मैसूर द्वारा बनाए गेदे स्वयं दे इस डोगरी कोर्स च तुंʼदा निग्घा सुआगत ऐ। इस ई कंटेंट च डोगरी बुझारतें बारै जानकारी दित्ती जाग, जिस दे अधीन बुझारत दा अर्थ, बुझारत दी विशेशतां, बुझारतें दा म्हत्तव, उंʼदी किस्म, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि बारै जानगे ते मती सारी दिलचस्प बुझारतां उदाहरणें समेत सुनगे, जेह्ड़ियां तुसेंगी सोचने पर मजबूर करङन। तां आओ, डोगरी बुझारतें दी रंगीन दुनिया च इस सांस्कृतिक यात्रा दी शुरुआत करचै। बुझारतें गी हिंदी च पहेलियां ते अंग्रेजी च राइडल्स गलाया जंदा ऐ। क्या तुसें कदें सोचेआ ऐ जे साढ़े पुरखें बुद्धि ते हासे गी मलाइयै ज्ञान किस चाल्ली दिंदे हे? बुझारत सिर्फ ञ्याणें दी खेढ नेईं ऐ, सगुआं लोक संस्कृति, लोक बुद्धि ते लोक परंपराएं दा इक जींदा जागदा प्रदर्शन ऐ। डोगरी बुझारत सिर्फ मनोरंजन दा साधन गै नेईं ऐ, सगुआं एह् साढ़ी लोक भाशा दी मिठास ते जनजीवन दी झलक बी पेश करदी ऐ। बुझारत दा मतलब ऐ बोलने आह्ली भाशा च छप्पे गुज्झे दे सोआल। पहेली गी डोगरी च बुझारत आखदे न। एह् साढ़ी लोक ज्ञान दे उदाहरण न, यानी ग्राईं समझ। किश लोक इसगी सिर्फ मनोरंजन दा गै साधन समझदे न, पर एह् मनोरंजन दे कन्नै-कन्नै ज्ञान, तर्क जां बुद्धि परख ते परंपरा दे माध्यम बी होंदियां न। एह् ञ्याणें गी बचपने च चलाकी सखाने, भाशा दी मिठास गी दस्सने ते लोक संस्कृति गी जिंदा रक्खने दा इक साधन बी मन्नी जंदी ऐ। आओ, हून गल्ल करचै डोगरी बुझारत दा इतिहास ते उसदे म्हत्तव दी। डोगरी बुझारतां डुग्गर दी लोक परंपरा दा अनत्रुट्ट अंग न। पुराने जमाने च जदूं स्कूल घट्ट होंदे हे, तां घरा जां समाज दे बड्डे-बडेरे बच्चें गी बुझारत पांदे, सुलझांदे ते इस्सै दे माध्यम कन्नै जीवन जीन लेई लोड़चदे ज्ञान गी दिंदे ते प्रयोग दा हुनर बी समझांदे हे। होई सकदा ऐ तुंʼदे मना च एह् सोआल आवै जे एह् गल्ल तां ठीक ऐ जे माह्नू गी समाजिक जीन जीने लेई ज्ञान दी लोड़ होंदी ऐ, फिर अस स्कूल, कालेज कैसी जन्ने आं, कैसी डिग्रियां हासल करने आं? क्या इंʼदी उसलै लोड़ नेईं ही होंदी? बिल्कुल पौंदी ही, पर डिग्रियां माह्नू दी नौकरी आस्तै लाजमी न। एह् प्रमाण होंदियां न जे माह्नू गी कैह्दा ज्ञान ऐ। शिक्षा ते साक्षरता दो बक्ख-बक्ख चीजां न, दौनें दा सरबंध ज्ञान कन्नै गै ऐ। पर मती सारियां चीजां अज्ज बी माह्नू गी अनौपचारिक तरीके कन्नै अपने समाज ते संस्कृति शा गै सिखदा ऐ। शिक्षा केंद्र ते संस्थान आंगर गै समाज ते संस्कृति बी ज्ञान दे स्रोत होंदे न, जिंʼदी सांभ-संभाल करना साढ़ी इखलाकी जिम्मेदारी बनदी ऐ ते एह् साढ़ी सभनें दी सांझी सांस्कृतिक विरासत होंदी ऐ। दोस्तो, बुझारतां साढ़े जीवन, खेती-बाड़ी, जीवन, घरै दी चीजें, डंगर-बच्छुएं ते पक्खर-पखेरुएं ते रुत्तें-ब्हारें, कार-किरत, रीति-रवाज, नत्त-बरत बगैरा कन्नै जुड़ी दियां लभदियां न। इंʼदे कन्नै ञ्याणें दी भाशा ते तर्क करने दी क्षमता दौनें च सुधार होंदा ऐ। जेकर बुझारतें दी बखरेमें दी जां इंʼदे भेद दी गल्ल करचै, तां बुझारतां ना सिर्फ लोक संस्कृति दा इक म्हत्तवपूर्ण हिस्सा न, सगुआं ञ्याणें ते स्यानें आस्तै मनोरंजन, बौद्धिक विकास ते परंपरागत ज्ञान दे वाहक दे रूप च बी जानियां जंदियां न। डोगरी च बुझारतां केईं मिलदियां न, जिʼनेंगी उंʼदे विशे, शैली, मकसद ते शिल्प दे आधार उप्पर बक्ख-बक्ख किस्में च बंडेआ जाई सकदा ऐ। जिʼयां नंबर 1 शैक्षिक बुझारतां, नंबर 2 हास्य ते व्यंग आह्लियां बुझारतां, नंबर 3 धार्मिक ते सांस्कृतिक बुझारतां, लोक जीवन जां ग्राईं बुझारतां, नंबर 5 वस्तु आधारत बुझारतां, नंबर 6 मनुक्खी शरीर सरबंधी बुझारतां, जनौर ते पक्खर-पखेरुएं आह्ली बुझारतां, नंबर 8 प्रकृति आधारत बुझारतां, नंबर 9 प्रतीकात्मक बुझारतां, नंबर 10 कथन बुझारतां। ते आओ, इंʼदे पर हून बारी-बारी विस्तार च गल्ल करचै। सभनें शा पैह्लें अस गल्ल करने आं शैक्षिक बुझारतें दी। एह्दा मकसद बौद्धिक विकास ते ज्ञान च बुद्धि ऐ। एह् अक्सर कुदरती चीजें, शरीर दे अंगें, जानवरें, चिड़ियें, फलें, औजारें बगैरा उप्पर आधारत होंदियां न। उदाहरण दिक्खो, उप्पर फंघ, हेठ फंघ, बिच्चै पीली पस्सी, सारा दिन धुप्पा च बवै, जां राती लै नस्सी। एह्दा उत्तर ऐ सूरजमुखी फुल्ल। अगली बुझारत दिक्खो, हास्य ते व्यंग आह्लियां बुझारतां। इंʼदे च हास्य, तर्क ते व्यंग दा स्पर्श होंदा ऐ। ग्राईं जीवन दी बुद्धि ते हास्य-व्यंग दा चित्रण इंʼदे च कीता गेदा होंदा ऐ। उदाहरण दिक्खो, आला भरेआ कौडियें दा, बिच तोता नच्चै। एह्दा जवाब ऐ जीभ। नंबर 3 दिक्खो, धार्मिक ते सांस्कृतिक बुझारतां। एह् बुझारतां धार्मिक प्रतीकें, ध्यारें, रीति रवाजें, देवी देवताएं कन्नै सरबंधत होंदियां न। एह्दा उदाहरण दिक्खो, दो तलवारां लिश्कन मिश्कन, दूरा लब्भन धागे, रामगढ़ा दा चिट्ठी आई, पारें पारें जागे। तो एह्दा उत्तर ऐ अंबरै दी बिजली। नंबर 4 पर अस गल्ल करने आं लोक जीवन जां ग्राईं बुझारतां। एह् बुझारतां समाज दे ग्राईं जीवन, खेतीबाड़ी, पशु पालन बगैरा कन्नै जुड़ी दियां होंदियां न। एह्दा उदाहरण दिक्खो, ना कंबल ना रजाई, ठंडू च बी दिंदा भखाई। एह्दा उत्तर ऐ चुʼल्ल। नंबर 5, वस्तु आधारित बुझारतां। इस चाल्ली दियां बुझारतां कुसै चीजा दी गुणवत्ता, रूप जां व्यवहार उप्पर आधारित होंदियां न, जिʼयां ताला, दरवाजा, पत्थर, कलम बगैरा उप्पर। एह्दा उदाहरण दिक्खो, निक्का मूंह्, लम्मी जीभ, बिन बोल्लै दस्सै हर चीज। एह्दा जवाब ऐ कलम। नंबर 6, मनुक्खी शरीर सरबंधी बुझारतां। एह् बुझारतां शरीर दे अंगें जिʼयां अक्ख, कन्न, नक्क, हत्थ, पैर, जीभ बगैरा उप्पर केंद्रित होंदियां न। जिʼयां तुस दिक्खो, एह्दा उदाहरण, दो तलाइयां गब्बू छाइयां, पानी ऐ पर पीना नेईं। एह्दा जवाब ऐ अक्खां। नंबर 7, जनौर ते पक्खर पखेरू आह्ली बुझारतां। एह्दे च मकामी डंगर बच्छुएं ते पक्खर पखेरुएं दा जिक्र होए दा लभदा ऐ। डोगरी च इसदा उदाहरण दिक्खो, काला कपड़ा, काला कनारा, थांह् थांह् फिरदा मारा मारा। एह्दा जवाब ऐ कां। नंबर 8, प्रकृति आधारित बुझारतां। एह्दे च चन्न, सूरज, बरखा, नदियां, प्हाड़ बगैरा दा जिक्र होए दा होंदा ऐ। उदाहरण दिक्खो, ओ गेई, ओ गेई, ओ गेई। एह्दा परता ऐ हवा। नंबर 9, प्रतीकात्मक बुझारतां। एह् बुझारतां प्रतीकात्मक तरीके कन्नै किश छिप्पे गुज्झे दे अर्थ पेश करदियां न। इस च कल्पना ते रूपक शैली दा प्रयोग कीता गेदा होंदा ऐ। उदाहरण दिक्खो, नीली टल्ली तिल बद्धे, दिनैं गुआचे रातीं लब्भे। जवाब ऐ तारे। नंबर 10 ऐ कथन बुझारतां। एह् इक लघु कथा जां कथा दा रूप लैंदियां न, जिंʼदे च आखर च जवाब छिप्पे दा होंदा ऐ। बच्चें च इसगी मती लोकप्रियता मिलदी ऐ। उदाहरण दिक्खो, घम्यारै घड़ी छप्पड़ी, तरखानै पाए गाह्, रोली रोली कुड़िये, चुक्क बनाई राह्। तो एह्दा जवाब ऐ चाटी मधानी। एही डोगरी बुझारतां। निष्कर्ष दे तौरा पर में एह् गलाना चाह्ङ जे "डोगरी बुझारतां: लोक बुद्धि दी झलक" नांऽ दे इस पाठ च डोगरी भाशा दी समृद्ध लोक ज्ञान दी झलक मिलदी ऐ। इस च डोगरी बुझारतें राहें ज्ञान, हास्य, तर्क ते सांस्कृतिक मान मुल्लें दा आदान प्रदान किस चाल्ली होंदा ऐ, इसगी दिलचस्प ते उदाहरणें दे माध्यम कन्नै दस्सने दी कोशिश कीती ऐ। पाठ च दस्सेआ गेआ ऐ जे डोगरी बुझारत सिर्फ मनोरंजन गै नेईं ऐ, सगुआं परंपराएं, जीवन शैली ते समाज दी चेतना दा बी इक म्हत्तवपूर्ण स्रोत ऐ। एह्दे च उदाहरणें कन्नै डोगरी लोक संस्कृति, समाजिक जीवन, प्रकृति, धर्म, शिक्षा ते प्रतीकात्मक कन्नै जुड़ी दी बक्ख-बक्ख किस्में दियां बुझारतां पेश कीतियां गेदियां न, जिंʼदे माध्यम कन्नै भाशा दी गैहराई, ञ्याणें दी सोच शक्ति ते सांस्कृतिक पन्छान विकसित होंदी ऐ। एह् डोगरी बुझारतां डुग्गर दे सांस्कृतिक बरासत दी अवाजां न। इंʼदे च छिप्पे दा लोक ज्ञान, सादा हासा ते सादी परंपरा नमीं पीढ़ी गी ना सिर्फ सोचना सखांदी ऐ, सगुआं अपनी भाशा, संस्कृति ते पन्छान गी बी जिंदा रखदी ऐ। नमीं पीढ़ी गी बी चाहिदा जे ओह् इʼनें बुझारतें गी सिर्फ खेढ जां मजाक नेईं समझन, बल्के उंʼदे च छिप्पे दे लोक अनुभव, जीवन सिद्धांत ते ज्ञान गी मसूस करन। ओह् इʼनेंगी अपनान, सखान ते अग्गें बधान। इʼयै साढ़ी असली जायदाद ऐ। में मेद करना तुस बी घर जाइयै बड्डे बडेरें शा बुझारतें बारै जरूर पुच्छ-गिच्छ करगे ते दमाकी कसरत करगे। धन्नवाद।